Oh, are you? Oh, are ya? Oh, are you? Oh, are ya? Ambave, nemba ya i ku kwakwa. Kwase wam a nja er u doo ashe yune. Me za ndia yô, en gbenda sha ci u kwase ze o. Oh, are you? Oh, are ya? Oh, are you? Oh, are ya? Akume to va ve. Unem va ya i ku kwagh kwagh. Ma ku kwase wam ma ga er u doo ashe yune. Ve za ndia yô, en gbenda sha ci u kwase ze o. We sôn kwase nyumbe, u ne na u fese ga, via wande civir ngi ga. We sôn kwase, u ne na u fese ga, via wande civir ngi ga. Ka ze gbem wou la, nana u er iber ye o. Ka ze gbem wou la, nana u er iber ye o. A zere mo yum, wan ne ze gbem ya, iber sha. A zere mo yum, a ze gbem ya, iber sha. A, Lukera. Lukera wan ngô mo. Sugh ne ga van, sugh nen, sugh nen, sugh nen. Tema nen hera. Tema nen hera. Sugh nen. Ai, Kumebea, sugh. Sugh wa wa. Ana ve o tu e. Sugh wan ngô. Sugh de. Va hen mo tutu. Pepe. We ngu ku imese. Icigh ki wange yav shin mi? Kpa icigh kin, u bea ka u lu a lu a icigh kpôr kpôr. M bere kwagh ne ken icigh kin na ha suswam iyol. U bea. Mo kpa ka ishima ma iwese. Sha lu undu tom tole u tele u ga nahan, shin ne la kpe nahan kpaa. M ngu kaan a u me za hemen u wasen se hen tahav, wase wa maa ican gbem. Kape i lu. Me na u icigh. Kwa ne ku u kôr wan u, wan u nomso. Ashami. Ungwa nga. Adon. Hai. Me na u icigh. U yemen ki ya ga. Haa shin mngerem ma saan ngwa. Nahan u haa u na un ma. Masa gbine shi, masa kuma kuma. Mngerem ma saan wese, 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 wese na. Ashami. Hai. Na un ma ndi kin. Haa mngerem ma saan a. Na un a ma je una ma. Ashami. Kwa mo ma kera za yô ga. Kwa kera. Tu ka wa kwa na ka ba sa mo yo ta chu. Ti yo ka ki wa se tembele di doo. Kape i lu la. Za se nen. Ashami, si ta hunda. Ashami. Chu do. Ashami. Kwagh za yô. Icigh ki m ya her la, maa ka sunguru gbusu mo hunu yan a dem m kaa hen me ya. Mo gbe den sa ma se nyôr ha ya ga. Ti kuma ki ngôôr tom, ka u yan a yan a ki kar a tom kpaa. Lukera, er ne u hide u due pule na, u da tar a akôngo agen a? Me za ha toho kpa, m za umbur er iyange anmgbian wam lu nyôron ku toho, una da za sha akôngo maa tii madon sha akpe i gbenge nahan. Lukera, nenge, de u tôôn ku anmgbian wou u nan we hingir kwagh u cian kwagh mi, de lun kwase ga, lu nomso. Lukera, wer u zan ha toho yô, zan ha toho due mo myem, m doo vihin mo shin, m soo u ungwan abume kar ga. De m da za ha akôngo la, m tiem a kpa va bee, u ôr kwagh la de m tiem bee, nahan m da za ha toho. Ka ngi kwa? Nana? Kaya koso ngu toma. Lukera wa, ka za han je kwande kpoo kôr. Ee, ka nyi shi ye ne? M kaa mer kwase ngula too ma, too ma, hide gba gbedaa. Wan va sha hunda va tile, kape i lu ityough ki je ne. Ka ve kegh a or kwagh je la. Ugwe. Tôndo u ishima ga. Kwase tue hide ya. Ahi nga hi u la pila sha tsenga ha ga. Nahan ngohol icigh kin, haa hen mnger, na kwase la ma. Hi, u kaa una ngohol icigh ha u twe ma kin ne? M kaa ngohol icigh ki he? Aya na ga. Va icigh kin, ngohol icigh ki he, va icigh kin baba. Ai. Ai. M sugh wankwase. Sugh wan kwagh u Kumebea. Tema hen la. Sugh. Va hen mo tutu? M va hen a we tutu. M ngu kaven wankwase ne ga cii. Man a sughun sha iti yam je. Kpa de, me lamen ve a na tsô, a dugh a ken hemen, me va da kaven un. We kpa u fa ya u Kumebea? Uwu. Ka nan lan u due kuma hen tar u a ma ikya. Sha mimi a ongo ga, ngô ya a ongo ga. Sugh u da va. Ngôson. Ai. Ka er m fe kwagh u mer ve, mbamaren wou ve tindi u hen mo tutu ga, i lanem ishima, m gbe pinen dang nahan ngô ya. Mo kwagh gba m va hen a we, ma a lu mo yô, mo wasen ye. Sha mimi yô ka ikondo i kpelan a kpande. Zan zan hegen kpa m ngu a kav wankwase ne ga. Ngô yam, nahan wo ngu wan u ana? Ka mo u kenger. Kenger. U yase zan akambe hen ityande i ter u, u kor akambe u na u yila mo Azaba ne ga. Oh, ka Azaba wan ne. Oh. Akpa u ma che ka vese sha won. U ma ka lu hen ya ka cii je la. Ka mimi, ngô yam, ka mimi. Azaba, kura bege kura faga. Ka dimo kura faga. Tu, ngô yam. Ai, ngô yam, ma ta. Ngu ôron mo kwagh ga, man ka mur mngerem ken zwa gbem, ma va hingir a zee. Tsô u va hen mo yô, ngu ôron mo ga yô, mo ngu orishor ga. Ka nyi ikyav hen mo? Kuma bria u van una we mo a lu mo yô. Mo u wase. Ka nyi ikyav, ngô yam? Ya va. Me mo ngu a vôso nom ga. U vôso nom o? Moto machine, di banga moto machine, moto machine. Moto machine. Ngô yam, ngu wan ye, kpa mo ôr u kwagh ne. Ka a nande toho ua tser yum, i tamber er u sule, man a yar ye. Nahan mhen wan sha kwagh ne yô, u va gar er yum man u tamber. Kuma ku too ga, ka lu a tsughun gbenda u ndôô gen ya. Toho a tsughun kpa ka i yar sha ci u ka toho sha tsuan, u ôr ka mimi. Kpa ka i ndyaren angahar i nengen, ngô yam. Ka i ndyaren angahar i nengen, mtôô u tôô angahar sha kwagh ne ne, u va ndyar pe tsen we ga ga. Ua haan akôngo, u kera sôron ijir man u tuman ga, u yem u sôron ijir kua u kunya va er u. Ka sha mi, u ôr ka mimi, kpa me ôr u, ka kwase u a ne wan ijike i hôôn tugh, a henge a na, a va ya ican yô. Una wan ijike i hôôn atetan tugh, a henge a u ka a va ya ican. Or ma jôr kpolo u hian. Ka sha mi. Ka nyi? Ka ka kuni. A tôô na ma. De nen tôô kwagh na gbenda er mso u wan ki hingir er ka ku. Ka icigh ki lu ken hen ne ga. Lu kera tile, lu kera tile, lu kera tile. Ka ikwa. Ka icigh ki shunu ne ga. Ma ka ki je ne wa. Ka icigh ki so je ne. Si ye. What's up, Lu kura wa ma. Wa le kpa kwagh le ga. Kai, wala tende. Kwa wala we tende. Ga sha kpa. Ve nana. Amo akaye. Wo icigh ki. M nenge. A ki nenge. Na na ma. Tile, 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 tile. Otu a shi ka e haa e lu him mngerem masan. Kwagh we haa him mngerem masan ga. E haa him mngerem masan. Ka nyi la? Ka nyi la? Mama Tina, guda mama yô yange. Me hama ko so. Me hama ko so. Gayô me hama ko so cii. Iye iwe ikôngo i hora me. Me ku sha mi. Mo ti lu ma ne ka ku. Tuma nya, tuma nya. Azaba, kwagh u soo u lu eren ne, we fa ga yô. Ka kwaghbo, ka kwaghbo. Tindi wa Maika u tamen. Isha i tenge ikyoso i môm ga. Se kar a kwagh ne gbenda ugen kpaa. Tôô sha iyol kpa, haa sha ityou. Kpa mo ôr u kwagh. Umbur we tindi wa Maika ôr kwagh taver sha kwagh u iyav mbu vihin mbu wankwase u nan lu a er nom ga yô. Nahan mo tseegh yô, ma u er wan, wankwagh u nan we u yav la gaa? Gayô, nenge, aluer u vihi iyav mbun yô, tindi wa Maika una kera nôôn yô, u shi eren nom hen tsombor u a Maika ga. Nahan guda er or u we u yav la. M fatyô u eren or u a vande lun a kwase ga. M fatyô u eren or u a vande lun a kwase ga. Nahan shi tindi u Maika kaa er, or u nan wase u vihin wankwase iyav sha tindi ga cii, aluer u er nahan yô, we kpaa, u kera ngu eren kwase hen tar u a Maika ne ga. Kpa mo m soo wasen we, kera ga kpa m soo vôson kwase ga. Ma m soo eren kwase ma m er ngise, man m de mer me bee iyol cii me er kwase ga. Nahan mo me wase u, er lu me pe wasen we yô, me gba wasen we tsô. Nahan me na u icigh, me na u icigh kin u ma, ungwa kpa. Gema we ku kimese. Mbu ken zwa. Shi me na u, me na u icigh kigen kpaa. Kôr. Kôr. Va a mi. Kôr, lu a mi tamber, ki a sogh, a sohon a bee yô u ma, ungwa ga, u ma an je, ngula bee. Wea fa ga yô, ka icigh ki wanger a wanger iyav shi mi nôô ye. Môm ne za iyol ga. Iyav mbula mbu a soo kure, kure wan, ungwa ga, ngô yam? Mo se, nôngo da yav inya mem, zayol môm ne lu ga. Ai. Oto kuma so. Azaba wa ma, Azaba wa, za di do, lum di do. Wa e ga, ungwa ga. So. Za. Mo ma fatyô u vihin iyav mbu sha tindi ga, peren tindi wa Maika ga. U kaa wer Kenger va hen wan ga? Shin mo u van wa man m van nenge a na agee a taver mo? Ayange ne cii u nenge wanigba wase, kenger a lun je kpa. Ayange ne cii ka a gba yaven a yav tsa, ka a gba haan a zer tsa, kwaghyan kpa ka a venda u yan, shin wea ku u nengen je? Alaghga ngu iyav. Ka nan ôr a we ga, mo yô m fa ga. Nahan fan ka a tsa nan, kpa nyon ka er a mo, ikyav mbi yuhwan mo, ka ase yen. Ka sha mi, kwagh ôr yô. Kwagh lu cii, ta se fa, ma se fan ga. Ne fa kwagh ne fa. U nôngo kwagh ne a bee ga, a va lu zayol. Abelagi, u va keren nyi hen? Kenger, ashen ashen je ker u va hen iwar, u va kesen nenge, u kar u yem hana? Kenger a lu nenge, wase u fa mo ishima ker ga yô, ôron na pe u za la hegen. Ku pa ka mo ba ye. Ôron kwagh la. Aya ka ka yu ba la. Batu, mo Yesu van ve, mo kpan Yesu van ye. Aluer u ngu Yesu ba ma u ku ba na, u ngu Yesu ba dondon na je mata. So bi ma kira ga. Batu. Batu. Ka nyi ko u nenge du ba ru Yesu ve hen ne. Tija wa, tija wa, tija jaya u kpen shi. O kpana.